Egya Ketiboa, mɔɔ ɔdo wɔ kpa wɔ Facebook, na ɛde ɛkɛ ne mɔɔ awie mɔ yɛpɛ bɛ la. Meka meahile wɔ amuala ade kɛ, sɛ ɛle kpanyinli a, nwu ye kɛ ɛle kpanyinli. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, ɔdaye ɔlɛ Nzema azɛlɛ ne a. Mɔti sɛ ɛbadɛnla Facebook abɔ ye aholoba ayɛ nzu ne a, ɛyɛ biala a, yemɔ yɛɛ ɔle Nzema dekɔ ne a, amanhene ne a. Bɛvale wɔ bɛzie DC wɔanyia ɛvolɛ ko, ɛbɛla mɔɔ ɛbɔ la yɛɛ bɛyele wɔ a. Bɛvale wɔ bɛzie DC la, yɛsesale Nzema azɛlɛ ne mɔ kɔtia ɛbɔle zo kɛ ɛbukebuke gyima na Nzema mgbavolɛ anyia bie ayɛ. Wɔ ɛbɛla ne duma ne ti, arane yele wɔ. Ɔyele wɔ la, ɛdɔne zɔhane azɛlɛ ne mɔ kɔtia ɛli, nzɔ bie a ɛva ɛyɛle a? Ɛze kɛ ɛhye mɔ kɔtia ɛnze. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, ɔtɛkanle wɔ. Ɔtɛkanle wɔ. Mɔti sɛ ɛze kɛ ɛ nee ye lɛ edwɛkɛ a, to ye nrɛlaleɛ na ɔ nee wɔ bɛnwu bɛyia na bɛdɛnla aze bɛha. Nzɔ ne ati a bɛle mgbanyima bie mɔɔ bɛle abolɛ zɔhane na bɛndwenle Nzema ne boyɛlɛ zɔhane a? Melɛkile wɔ, yɛɛ ne mele gyɛne a, meze nrɛlɛbɛ. Wɔ gya ne deɛ mɔɔ wɔ tuzulo anva nrɛlɛbɛ yeammaa wɔ. Ɛbɔ adɛnla Facebook wɔado wɔ kpa ne kɛ ne, yɛyɛ biala, aleɛ kye ɛlɔlua. Ɛnwu awie program ɔbayɛ la, ɛnee ɛlɛbɔ acomment, ɛnee ɛlɛbɔ aholoba wɔ nwolɛ. Nzɔ ne ati yɛɛ bɛndwenle maanle ne anwo zɔhane a? Ɔkɛ wɔ gyima mɔɔ ɛze yɛ la, yemɔ la kɛ aleɛ bahye na wɔadwazo wɔadɛnla Facebook ne azo, na wɔanlea awie mɔ edwɛkɛ mɔɔ bɛlɛka, awie mɔ konle mɔɔ bɛlɛko bɛamaa bɛ maanle la, na wɔadɛnla wɔabɔ aholoba. Medeɛ meambabɔ me aholoba o. Meambabɔ me aholoba. Ɔsiane ti a kɛ mele kakula, meze nrɛlɛbɛ. Medwenle Nzema maanle ne a, mgbavolɛ nee mbɛlɛra, medwenle bɛ nwo. Medwenle Nzema ezuavolɛ ne a, menea anwo medi. La ati sɛ melɛka me edwɛkɛ ne afi kɛ ɔyɛ ɔyɛ a, ɛnee mɔɔ meminli fi wiadeɛ anu. Ɛyɛ DC, nzɔ ɛbɛla a ɛbɔle a? Anrɛɛ ɛze kɛ ɛbɔ abuala ne, bɛyele wɔ ali la ɛbɔ la ne. Mmafa ɛ nwo fa mmayɛ biala ye. Ɛze kɛ ɛ ngome ti ɛhɔ sukulu a, wɔ Nrelenza mgbole mɔɔ ɛlɛkɛlɛ la. Bie tɛla wɔ. Bie tɛla wɔ. Anrɛɛ bɛdwenle. Na menli zɛhae ne ɛnyia bɛ nsa anaa nu wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a, Nzema ne ɔbabɔ. Bɛndwenle sonla nwo, bɛyɛ bɛ adwenle kɛ Nzema ne bɛsɛkye ye la ati, awie ɛlɛka Nzema ne anwo bie a, ɛnee bɛlɛbɔ ye aholoba. Ɛnee bɛlɛbɔ ye aholoba. Ɛnyiadie ɛvile Facebook ne azo. Ɛnyiadie ɛvile zolɛ. Bɛhenhane wɔ la, ɛnyiadie ɛvile zolɛ. Eza ɛnɛ wɔstart wɔadɛnla. Yɛɛ eza ɛbɔ abɔ menli aholoba. Egya Ketiboa Bile mɔɔ ɛvi Ezinlibo. Wɔhɔ pension yɛ dekɛ ne a. Noko anrɛɛ bɛnwu debie mɔɔ wɔyɛ bɔbɔ wɔboa Ezinlibo sua ne a. Nzɔ debie a wɔyɛ a? Abolɛ duma ne ti aleɛ dwo a bɛnla. Abolɛ duma ne ti aleɛ dwo a bɛnla. Kɛ ɛna aleɛ bahye na bɛayɛ abolɛ la, yemɔ yɛɛ bɛdwenle nwo la. Ɛbɔ adɛnla Facebook abɔ yemɔ aholoba. Anrɛɛ bɛla bieko. Mame, menva me nyunlu menzie o. Fa ɛ nyunlu fa bɛla. Na bɛaha, bɛfɛlɛ musualeɛ. Bɛfɛlɛ me musualeɛ. Meka meahile amuala ade. Menzulo wɔ o. Mɔti sɛ ɛbatɛnla wɔ Facebook ne azo ɛbɔ aholoba, medakɔ mebamaa rɛpɔn wɔ. Awie ɛnzulo wɔ. Ɛle kpanyinli, la ati anrɛɛ sukoa nrɛlɛbɛ. Ɛle kpanyinli, anrɛɛ dwenle kɛ maanle mɔɔ wɔ nuhua la, ɔlɛtete. Mmabatɛnla Facebook ɛbɔ menli aholoba. Na Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, Nzema ne boyɛlɛ duma ne ti yɛɛ nrenyia ne ɔlɛtendɛ a. Na ɔnkɔ awie. Na wɔadɛnla wɔabɔ yemɔ aholoba. Kɛ sima adamuala ne ɛkulo ye la. Meze kɛ egya ne wɔ ɛkɛ la, ɔwɔ tuzulo a, ɔmaa wɔ nrɛlɛbɛ. Na wɔdeɛ wɔ gya ne deɛ mɔɔ ɔwɔ tuzulo la, nzɔ ne nrɛlɛbɛ yɛɛ ɔva yeamaa wɔ a? Ɛbɔ adɛnla wɔabɔ yemɔ aholoba. Bɛla babɔ ye aholoba bieko. Mɔɔ wɔdeɛ mɔɔ yɛɛ mɔɔ, aleɛ kye a wɔ kpa deɛ wɔdo, yɛɛ ɛla Facebook ne azo ne a, yɛɛ ɛla zo, yɛɛ awie mɔ debie mɔɔ bayɛ la, na wɔadɛnla na ɛlɛbɔ bɛ aholoba la, bɔ aholoba kpalɛ, na ɛze kɛ wɔyɛ dedee awie mpili wɔ la ati, ɛbava ɛ nwo wɔali, yɛɛ mɛva ɛ nwo ali o, ɔsiane ti a kɛ Nzema ne tɛ wɔ deɛ, ese, yɛɛ tɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka yɛɛ ɔlɛ Nzema ne a, Nzema ne ɛnrɛyɛ awie biala deɛ, na Nzema ne awie biala deɛ, sonla adudulu ndile, mɔɔ Nzema ne ɛyɛ Nzema, mɔɔ ɛnɛ ɛde zo mɔɔ ɛlɛdwazo wɔabɔ menli aholoba. Sonla yɛɛ rɛdudulu zolɛ o. Sonla yɛɛ rɛlɔle Nzema ne azo. Sonla yɛɛ apele liele Nzema ne dole ɛkɛ ne a. Nyɛ ɔwɔ nuhua kɛ Nyamenle yɛɛ bɔle ewiade a, ɔle zɔ. Noko mumu, ɔva ɔluale sonla nwo zo yɛɛ azɛlɛ rayɛle azɛlɛ a. Yɛɛ kɛ yɛahile amuala ade. Meka mɔɔ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka pele yealie Nzema ne yeado ɛkɛ la, ɛnee wɔnle ɛkɛ a. Ɛyɛle wɔ adwenle kɛ bɛava wɔ bɛzie kpanyinli la ati, ɔkɛ Nzema azɛlɛ ne ɛfa wɔadɔne. Na wɔava wɔanyia ɛ nwo. Kɛmɔ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka ne andu nu a, la ati ɛbɔ adɛnla Facebook aledwolɛ ne anlehene, wɔabɔ ye aholoba, wɔabɔ menli aholoba. Nzu ne ati a bɛndwenle zɔhane a? Ɛdɔne azɛlɛ mɔ la, ezukoa ne mɔɔ ɛlɛlie la, ɛva bɔ nzu ɛbɛla? Nzu debie ɔvɔ yɛ mɔɔ ɛnɛ bɔbɔ ɛnɛ kɛ ɛnɛ bɛbava abɔ duma. Ɛbɔ adɛnla Facebook ne azo abɔ menli aholoba. Ɛse kɛ yɛbava ɛ nwo yɛahyɛ wɔ? Ɛrale ko mɔɔ bɛdwazo ɛ nwo zo la yɛɛ ɛnyia ɛdili a. Eza kɛkala eza ɔnyia nwo a la wɔara bieko. Ɛze kɛ menli la. Mɔɔ ɛlɛyɛ la mɔɔ kɔ ti menli nwu ye o. Na dane ne yɛɛ bɛndɛ ne nwo zo a. Mɔti saa mekɛ dwu kɛ yɛtɛ ne nwo zo a, yɛbadɛ ne nwo zo. Mɔti saa awie ye debie to ɛkɛ ne a, badɛnla ɛkɛ na abɔ aholoba. Ɛka mese, ɛhye ati, anrɛɛ ɛnwu Nzema amaneɛ mɔɔ ɔlɛkɔ nu a. Mɔɔ ɛnɛ boa wɔadɛnla wɔabɔ aholoba a, anrɛɛ yɛtawie a la Nzema ne a, yɛtawie a la azɛlɛ ne a, yɛtawie a la azɛlɛ a. Ɛhye ati ɛva ɛse ɛdo la azɛlɛ ne azo a, anrɛɛ tɔne wɔali. Wɔabɔ abɔ ɔ bɛla la. Mɔɔ bɛamɔ wɔadɛnla la. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka rale bɔ nyela la, wɔanyia di, Awulae gyinla ne. Esa alinginia nzu ne ati a wɔangola angyinla mɔɔ ɛnyia dili a. Bɛgua Nzema ne anane, bɛze ye kɛ, bɛyɛ mɔɔ bɛkulo la bɛava bɛ nwo bɛali. Mekɛ bie mɔɔ ɛze ye hɔ, ɛnee awie ɛngola ɛndendɛ o. Na mekɛ ɛkɛ mɔɔ wɔ, awie biala ɛnzulo awie o. Awie biala ɛnzulo awie. Mɔti saa bɛze ye kɛ bɛle mgbanyinli, na saa bɛammɔ bɛ mgbanyinli ɛbɛla ne, na bɛdwazo bɛaho bɛatia youth ne a, yɛbamaa bɛanwu ye kɛ bɛle mgbanyinli, na yɛdayɛ noko yɛkola yɛtendɛ. Mɔti saa ɛtendɛ a, yɛbaha bie yɛahile wɔ. Awie biala ɛnzulo wɔ. Madam Queen Elizabeth yɛɛ melɛka o. Awie biala ɛnzulo wɔ. Wɔ kpanyinli ne mɔɔ ɛla. Bɔ kpanyinli ne anwo ɛbɛla. Saa wɔammɔ kpanyinli ne anwo ɛbɛla, na ɛbadɛnla Facebook ɛbɔ menli aholoba a, yɛnrɛva ɛ nwo yɛnrɛhyɛ wɔ. Ɔsiane ati a le kɛ, Nzema youth, yɛ ɛbolɛ ɛlɛte. Gyima mɔɔ bɛbukebuke wɔ Nzema ne ɛha la, Nzema mgbavolɛ ɛnnyia bie yɛ, na mbɛlɛra ɛnnyia bie ayɛ o. Mɔti saa bɛde ɛkɛ ne, na saa bɛnrɛhola bɛnrɛdu nwolɛ agyakɛ, na Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnrɛnyia gyima bie ɛnrɛyɛ, na saa yɛdwazo na yɛtendɛ, na bɛtɛnla Facebook ɛbɔ awie aholoba a, yɛbabɔ bie. Ɛhɛe, yɛbabɔ bie, awie ɛnzulo awie o, awie ɛnzulo awie, yɛbabɔ bie. Bɛndwenle awie anwo. Anrɛɛ bɛdwenle, bɛse kɛ bofolɛ ɔnze nrɛlɛbɛ. Bofolɛ ɔnze nrɛlɛbɛ o, ɔdɛnlanle aze, ɔdwenlenle. Ɔsesenle ɔnwunle kɛ, saa meambuke adenle ɛkɛ meando ɛkɛ ne meammaa Afrika mgbavolɛ nee mbɛlɛra a, bɛ mgbanyima mɔ, bɛbaze dedee bɛaha ɛzɛlɛ nu. Ɛhye ati a bɛbuke adenle ɛkɛ bɛdo ɛkɛ ne a. Mɔti ɛnɛ mekɛ ɛkɛ mɔɔ yɛwɔ nu a la, anyedɛlɛ ɛra. Yɛnrɛmaa bɛ adenle, yɛnrɛmaa bɛnrɛyɛ mɔɔ bɛlɛyɛ la. Mɔti saa ɛle kpanyinli na ɛbu ɛ nwo a, kakula yɛbabu wɔ. Saa ɛle kpanyinli na ɛmmu ɛ nwo a, yɛ noko yɛnrɛbu wɔ. Egya Ketiboa, meka meahile wɔ, meamaa wɔade. Saa ɛle kpanyinli na saa ɛbu ɛ nwo a, yɛbabu wɔ o. Saa ɛbɔ adɛnla Facebook ne azo, wɔado wɔ ɛkpa, wɔala ɛkɛ ne. Mɔɔ aleɛ kye a, edwɛkɛ mɔɔ fa ngɔzo ba sua zo. Edwɛkɛ mɔɔ ɔboa ezuavolɛ. Na saa bɛlɛka, na saa ɛbɔ adɛnla ɛkɛ wɔabɔ awie mɔ aholoba a, yɛka yɛahile wɔ, yɛamaa wɔade kɛ ɛnle hwee. Ti na ɛreɛ. Ɛnle hwee, awie ɛnzulo wɔ o, wɔyɛ dededede, awie npule wɔ la ati, ɛze kɛ awie biala ɛnle ɛkɛ ne mɔɔ ɔbahola yeaye wɔ edwɛkɛ mɔɔ ɛka la anloa. Wɔ nrelenza mgbole ne mɔɔ ɛlɛla Facebook ne azo mɔɔ ɛkɛlɛ la, menli nwu ye dedee maa ɛdɛla. Yɛɛ menli ze ye dedee maa ɔtɛla. Na ɔmumu, menli yɛle bɛ adwenle kɛ bɛnrɛpile wɔ. Ɛhye ati a bɛyɛ dinn a. Na yɛka yɛahile amaa ɔade kɛ, France ma mɔ, c'est trop, c'est trop. Yebo zo, mɔti ɔdi kɛ yɛye wɔ ɔ nloa. Mɔti saa ɛnze ye a, na saa wɔyɛ ready kɛ ɛbadɛnla ɛkɛ ne wɔabɔ aholoba a, aholoba ne ɛbabɔ la, yɛ danko yɛbaha yɛaye ɔ nloa yɛamaa wɔ. Saa ati a le kɛ, kpanyinli biala mɔɔ bu ɔ nwo la, kakula anloa ɛndo ye. Na kpanyinli mɔɔ ɔmmu ɔ nwo la, kakula anloa bado ye. Mɔti Egya Ketiboa Blay, saa kukulu kukulu ne yeangyakyi a, keka keka noko, ɔda noko ɔngyakyi, yɛɛ meka meahile wɔ a. Mewɔ adɛnla mɔɔ ɛlɛkɛlɛ kɛ menze nrɛlɛbɛ, mele koasea la, meka meahile wɔ meamaa wɔade. Mekɛ mɔɔ mede la, meze nrɛlɛbɛ. Wɔ zinli bɔne ɛha mɔɔ de, mɔɔ kpanyinli le kɛ dɔ, mɔɔ adwenle biala ɛnle ti anu, mɔɔ ɔde wɔ gyima mɔɔ ɛdi la a le kɛ, ɛbadɛnla Facebook ne azo na wɔabɔ menli aholoba la. Saa wɔangyakyi a, saa wɔangyakyi mɔɔ ɛlɛyɛ wɔ Facebook ne azo la, ɔbavonle wɔ. Yɛɛ meka meahile wɔ, nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la. Wɔ nrɛlaleɛ mɔɔ melɛfa meahile wɔ la, ɛle kpanyinli la ati anrɛɛ sukoa nrɛlɛbɛ, na kakula anloa ando wɔ. Kenle fofolɛ, eza ɛbade me ne bieko.